Tuda rmngaw. So musa tmcamac ni musa miqu. Niqan mi sisil wada musa. Malu utux hay wada muda hini. Aman ka sisil way. Sisil kiya hay. Sisil. Sisil. Mi uda, hadan bhini hay, uda so snrnu, so su uxay bay chngiyun, so ndaan su kndusan ni pa ni hay. So manu ka so uxay su bay chngiyun ana dhuq knuwan, uda so snrnu uri so ni. Kingal pusu na so lnglungun wana Tama Baraw ka kika pusu, kika pusu snrun. Uka nima, sntama ta Tama Baraw ka kndusan ta baba dxral, musa ta ta uka, harus musa ta barah Tama Baraw ka nami. Kika pusu niya. Wana kika sun lnglungun mi yaku. Qita so qpahan so anu. Wana Tama Baraw kika pusu. Kika pusu. Mita mus baba dxral, as ka kndaraq Tama Baraw ka akun. Kana ana manu as ka kndaraq hiya. As ka lnglungun ta hiya. As ka lnglungun ta Tama Baraw. Kika pusu na so cbiyaw uka ini kla manu ka rudan cbiyaw mi. Wana so niqan utux, niqan utux. Ya manu ini kla mi wana so niqan utux. Wana ni ka kari rudan cbiyaw, uka ka sa ima ima ka hangan na, ima ka ima ima uka. Niqan ka utux babaw niya. Uka smasu cin niqan ka kari o, niqan nanaq ka ddaun so hanu ka babaw niya. Ma kingal nanaq ka Sisi rudan muda mrah so ni. Kika kari sa rudan pa. Mi so su ndaan su pa. Ndaan su kndadax laqi tiping, uda snrnu tikuh pa, so niqan manu ka so msiruy balay pa, so snhulis pa, so shlisun bay pa. Uka manu so kndusan cbiyaw. Musa ku ptabun dapa mi, Bunuh Paran, musa ptabun dapa mi. Musa ptabun dapa o. Niqan bling hiya. Wada mrmux hada dapa, tburuq uda ma wada ka. O, bling inu kiya? Niqan knriyan king, tanah king, Bunuh Paran niqan bling kana ya. Knriyan ima? Jipun seta knriyan ta king sa kiya. Inu kiya? Pihu ha. O, kika langu. Bunuh Paran. Langu ni. Niqan tong kana, niqan bling kana. Ndaan yenco sa Jipun seta mesa mi. Niqan king inu inu niqan dana han kana. Niqan ptabun ka. Tida kiya. Niqan manu ka moca wahay. Niqan manu ncasu? Anu, saku riti, musa ku cukup pila. Niqan bhngil kana, moco niqan kana, niqan bling hiya mi. Sanda Jipun seta sanda yenco. Kmari kana kiya, kmari king. Jipun seta mi. Kurang ni ptabun. Tida kiya da. Wada mrmux. Limi ku hada, tburuq ka uri ma. Tburuq ruma haka dapa, musa ku ruma haka ku uri. Ma su snun buki ka isu? So rudan bawa mi wasil. Mi ddusun su na ka isu da hay. Ddusun ku na ruma kala ku uri da. Sqrbuq ka, kanu pkan na rbuq ka da. Wada bling ruma da. Mi asum tqmun tcum ka da. Asi ku sa tcum ka da ku uri. Bilo ku asi musa tcum ka da mi. Mi isu angan luqah. Uka. Haw, haw, uka. Bhngil han maw taw. Ya maw sbaca ini ku nasu kawa tana kamu satu sbaca. Mutun na ka manu ya? Maw taw kana da mnkeman. Mnkeman hay. Musa ku nguha. Kanu qmbrqan ni rbuq hiya. Blingan ka pa? Ya ba Sisancu hari kaw ni hay. Sisancu msa cu knriyan na bling ka pa kana. Hora taw. Ima da meyah manya mu? Ya ho ho ka, ni ka pnmukan ni ka, office na pimpu tu kiya, Temu. Ma tmuruk su da isu Temu? Ima da mangal isu? Kiya kena ka haka pimpu tu mal ka pnuka. Mlawa nimpu mana ka ringu tu mana ka. Wa, tbruq Temu wa, musa beling ruma han da. Kiya, kiya pnmukan maha. Kiya hana ka, kmadas wasil hana yaku ruma. Rupu mu skala ku wasil, musa ku ruma ha. Ni ha dapa ncung kta, cung kta. Ya, ya ha da. Ata samu blaq. Hanu ko, dapa ka seniyu, hanu ko dapa, dapa bale. Dapa, dapa seniyu paru. Ini kicu qsiya ki ha. Mi nasi bale bi meyah ka so qsiya yayung da, mkela tmapaq ki ha mi. Seni ka, kika ngasa ma. O, so damu tmuyu haya na, kika sama dmui ka ngajak na da. Wasil ka, knana da mara wasil ka uda mangan. Samul han. Maanu ka wasil mangan, kika pnmukan ku musa taicen da, musa mangan maanu ka haya na klupan. Uda na ka dapa ka, uda na teka. Kika uda na rupu, kika baro da wa. Soni ka beling da wa, sana hini kingal, hini kingal, hini kingal. Turi qhuni sana ha. Kika qada wasil sana, samul hini kai. Kika yaku ka musa dmui dapa ka, o sana. Kduri kami samul, o sana sana, dmui sama. Hamu da mi, kika mhedu mu da, musa ku baro da. Musa ku baro da wa. O cima, o cima. Kiya kana ka engkong man ka taicen, musa mpah da wa. Mnaka ka pimpu cana. Office, Temu, tmorok dapa, yaun da pais. Ini, ini kami cedak ngasal. Usa mlawa mal ka engkong, mal ka taicen, mal ka ha do. Apa ima ka sengal wa. Situ san, madas wasil ka ruma han, samu dmui ka dapa. Na, taicen ka musa mkuxul ni ka rani mi. Yaku ka musa mu ana na dapa ka. Kiya mhedu mu di kana ka do, sa qhuni hini hini. Musa baro mu bilu na. Temu musa baro ora da so, tuting da. Lansu na ku mkarac paki, bilu do. O, so ya, so ya, baro wa. Basu to na bilbil, bilbil. Ni ha baro da, ni ha baro da. Madam da pmoto ni tu, betul madam. Wa, sini ni ka qhuni muda pusa seediq da, na dapa ni. Kamu mu enda paki. Nasi ka nta, ka na ka muda ma pusa seediq, qhuni na paru dapa. Kika. Meniq kika anu ni, langu qsiya. Ini, piha ba, piha? Maanu ngayan sunca kiya, ngayan dheran, langu qsiya nii? Ye kiya langu Qacuq sunca da. Oke. Langu Tkanan. O, cilung Brunux Paran. O, cilung Brunux Paran. Ini salang, Brunux Paran. Cilung Brunux Paran. Kiya ka nii kndaha alang ora sa. Kiya Qacuq mi Tkanan mi. Qacuq kiya, ni kbaro kiya. Was daling lmutus kiya ka Truwan mi tasaw ni kami. Qacuq, Tkanan, ye kiya. Baro ka kiya. Brunux Paran we ini pnde na, Brunux Paran. Niq ha kanu se, niq ha se, baro basa da Brunux Paran, ada kiya Brunux Paran. Kapa kanu se, teka tliyo. Iya. Wada Nakahara kana da mi. Naq Tkanan, Qacuq kami, naq wada kaka wada Nakahara. Iya, iya. Naq Brunux Paran, Tntana, Paran. Ma, naq Sipo, Suku, baro mi teka tliyo. Mnsa ku sa mangal ra paka. Tanu, sa mangal dapa sa ma, niqan seediq, caka piputu niqan, ohu snaka. O, kahabu kiya? Kahabu, kara kar seediq. Manda pasa Temu. Uka mdao hido, musa do wa, nimpu, sani kan san. Ama, samu di riso hanya, taicen, samu di bukuy nai. Teka, kada baro kuwasa do. Meyah ka splawa kana ka nimpu. Taicen na, ba makas ngaro bilbil, sa bilbil ya baro, sa baro, ka baro. Alang da pai. Ka smata ni lmada baro. Qaras dai. Karsa. Mi hansu, nihun su musa nuda, murux dmuy muhing nuda. Inu pele ke karsa, musa muda mapa sedekah. Mapa sedekah dawa. Bunai ay. Kika ndaan cbiya. Sama ni, ya ka mu mcabun da pahiya. Ancam sama mu ku, ala ka Takai ke hanu ku, asu mcabun da ba. Kika ndaan ku tu pa laqi. Uka ka tama, uka bubu ni. Naq sakatan sama ku pana naq uka kana anu. Bawah, kika Nakahara, ska Bawah, qbsuran su kiya ay? Ka kbur, niqan Taceng, Rabay Kurak, Bawah Kurak, Temu Kurak. Turu nami. Uxay niqan ka daha swayi su ni pa? Anu? Mas, Arungan ka dan, ha? Ka dan ka dan. Ciyun ka dan, Ciyun. Laqi Biki ka dan. Laqi mntena tama bubu namu? Bubu ka mntena. Bakan Nomin bubu mu. Ini pntena ka tama da. Musa, ini pntena, musa suru hada bubu su. Musa suru, mnnaq hini han, panika mi, wada Nakahara, musa ke ba Nakahara. Kiya musa hada bubu ka. Mnsa hara mhiti ka da ya. Han. Bawah mure mhiti ure sa ku. Makare da na asin na ka da. Yaku na ka da na. Ata su Iwan, hay? Meda. Ima ki da? Uma. Uma, hay? Uma Nawi, Sapu Nawi. Ma Sapu Nawi ka keran, Sapu Nawi sa, uka dapil qaqay na da. Wada inu wada. Ya, mccebu Tanah Tunux cbeyo, musa qita do uka dapil lami itina. Coba na asi upu ni muklala. Uka dapil, kika Sapu Nawi. Lapun. Masa lapun. Manu sun sa qaqay? Dapil. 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 Ay, dapil. Dapil. Uka dapil qaqay na. Uka dapil na. Wada asi slapi da. Masa lapi na ha. Balang. Han. Musa mccebu kika Amerika mi Cikoku. Ko Tanah Tunux mesti hama. Dipun setai ka Sapu Nawi. Ima kiya Sapu Nawi? Kika cece qridil ba mi, Uma Nawi, Sapu Nawi. Qbsuran na hay? Qbsuran da. Hay, hay. Mi niqan ka so hlisun ho, so ndaan su? So ini ba chngii pa? Niqan. Yaku nanaq ka murux ku sapah. Msiyaw tamu sapah mana ka. Mkala sangku thuy laqi han. Uka laqi yaku lalu. Naq ku kuru mdayaw ala, uka tama ku bubu mu ku murux kiya. Haw. Ya, kmul Alim, Rabay Nomin knusu. Rabay Nomin. Niqan uyas kiya, sn Rabay Nomin, sn Rabay Nomin kiya, kiya muyas, hangan ima, ima so Rabay Nomin? Alim. O, ya kiya isu muyas, ay isu uyas ni. Wada ngalan uyas, manu ka Nakahara da. Kiya ay. Muyas ka ay, so swayi bubu su ay? Swayi bubu. Swayi bubu su. Bakan Nomin ka bubu mi, Rabay Nomin te. O, Bakan Nomin. Bakan Nomin. Teturu da. Pitay Nomin u. Manu ka. Kika bubu rudan Peci ka ai? Ka. Kika Pitay Rumi hangan na, Pitay Watan. Anu pa, Peci pa. Pitay Watan. Pitay Nomin na bubu na rudan, hay. Mi, muyan ceka swayi bubu su Rabe Nomin. Kiya, ngalan ku na laqi nami. Oh, musa su pdanga hada isu. Iya. Cucan, no. Wada srabay kla. Wada srabay. Musa Nakahara nami kiya. Iya. Musa hada o, teka musa ku, yaku mangal awi mda alaba nami. Temu, ata mnaku sapah mu da. Ima saya ku sapah iya. Makacan manu sa, hiya da malakun. Niba niqan laqi inu ni ta. Yaku ya haku na mangal. Kopi ta nami da hiya. Sapah sa kiya. Inu kiya sapah na Rabe Nomin? Inu kiya sapah na? Manu ka sapah, manu ka so diak. Naka mu so diak hari naka. Pukuh. Pukuh malu naka. Sapah ha, anu gaku han cbeyo. Dari su so smalu sapah ha gaku. Nta kana ana ha Mesi. Musa gaku, inu sa Mesi han. Gaku sa kiya, gaku. Kiya mniq Mesi. Kika mtbara do kika, risun mai ke do ya. Ini na kela. Ini pa sata han, sana pupuyas hiya han. Ini sa Mesi han, cbeyo. Alang Tongan. Alang Tongan, hay. Ima kiya mniq? Kiya han, uka alang kana kan, sedang da samtaki. So sesung so mnaq musa gaku han ka. Kiya teki na kiya. Kiya ka, hbaraw ka laqi musa do. So naka aman ka Baike ka Baike dan. Baba supu Paran da ni. Nya musa da musa da. Bara do bara ka wada musa da, wada Nakahara, wada Baike ka Baike. Cumpa? Sapah pyasan Baike ha. Sapah. Tnhiqan su muyas. Ini nan puyas kana dami. So cusan tahaya ku ni pa uka mas. Ima ka wada Baike da laqi muyas kana kiya? Baike da wada hunda. Ini supu Baike da. Cusan han Baike ni. Ita hay na musa Paran supu ha kana Mesi mi alang tain. Ini kbara mu cbeyo. Mi wada psnakan da hay. Psnakan da. Mi wada quri Tongan ka, quri Hunas da. Ya psnakan so daya niq hini kiya. Niq Paran hay. Paran. Uka ini. Uka sapah pyasan ka Sakura henyang hay. Uka. Paran han. Paran karan pula. Madas bunga dayu mi hay. Dayu. Au. Ala ka handaya bunga kda kda. Kiya balay ta hini haw. Mhuway su balay Temu Coro ha. Malu balay. Aska ta sndan ta so prengaw diyax saya ni.